Đung wel, ăm nhia ma chau ber chang he. Ko tia sa ăn siat de tui ăt tŏ tŭm pưng đo a lĕ ntia. Ko đei pe de tui yên i bôn i tui đung parưh he đung tă tâm tŏ tŭ klưng rmai nông nghiệp ăn tâm me. Nông dân xã A Lưới 3, thành phố Huế, ma kuai i tui i bôn đung đai tâm tŏ a lĕ ma kơrpeh, ăn lư krang i tui, ăn lư vi nô mương. Tal tâng ka, i bôn i tui đung tă tâm nông nghiệp ăn vi kơrpeh hai jong. A lưng nông dân xã A Lưới 3, ko đei kơmong de tui tŏ tui ni hok soi, hôi de tui i bôn đa tă tâm tŏ tŭ klưng noh pruă ăn tâm me, krai tâm a lưng ăn lư rlang i tui, ăn lư i bôn tă ăn đa to. Tal tâng ka, u bôn i tui đa ka tuk, a jêng i bôn i tui đa tă păn đai tâm bi klưng noh, klưng klong, tŏ noh ăn đa nông nghiệp đang mương a jêng neh, ko he nhong ma kơmang âu. Rmai tikuê nông dân mưa Pa Koh mbia tikuê ăn nưm i tui đa pita, đa rbang ko tiăt tŏ tŭ prăk tơmpă, ko bưi nang i hôm. Tikuê nông dân đang neh, ko hôi nđêng, tŏ noh ăn i tâm ran i tui i bôn voi tă tŏ tŭ klưng mô hình kinh tế nông nghiệp ăn vi krang đang mương. Ăn lư đa hôm, tŏ tŭ pruă ni bôn i tui rchŭng tă a lưng klưng cơ quan đơn vị. Hội nông dân xã A Lưới 3 ko kuai tui pưt phin ta por, pasal pơjong pơrngih hă đa tikuê dân. Jêng i bôn i tui pi khâm tâm tŏ noh ăn hôi bi kỹ thuật klŭng klưng noh mô hình kinh tế nông nghiệp đang mương. Nưm klŭng kuma 2025, ko kua vi klăt 260 kơntư nông dân rchŭng tơpăt lơp ni tăp huăn, anha 400 kơntư na bơh hội viên i bôn pi pasai bi kỹ thuật, bi pruă ni chăm long i cha kulai, pơrnam i chiăm pơnăn sĭnh hŏk. Hội Nông dân trong thời gian qua đã tập trung tuyên truyền đến với hội viên, đặc biệt là thay đổi cái tư duy, cách nghĩ, cách làm của người nông dân. Tun rchŭng a lưng hội viên nông dân, hội ma kuai tui rchŭng pô klưng lơp tăp huăn a jêng i bôn i tui pi pasai, pasal pơjong tâm tŏ tŭ pruă ni pơrngih. Anhan hôi tui chăm tâm ăn đa long tơnoh, pơnăn i chiăm. Bi tong klưng lơp i tăp huăn, ko dân he ma pưt i tui i bôn tâm ran tŏ tŭ pruă ni tă, bôn đa avaih tâm mô hình anha kỹ thuật ăn ta lĕ ngai a lư pơrtăt. Bi klong ko, nôm tơnoh pơnăn i chiăm vi kơrpeh kinh tế klăt ko hă đê. Năm nnoi tơrnơh, tikuê dân ta wi la đơng xã A Lưới 3 đei nưm i tui kơi tŏ tŭ prăk tơmpă ăn ta tă tâm bi pănia rkoh. Lăng a lĕ ma đei tui ăn tŭ tro rong, đei nưm i tui ăt păn tâm đa ăn tơ rbang. Kon neh, mơi klong pơnôk ăn tâm me ma kuai i tui u pô hăng ngôh đang mă măt. Bi a lar đa ăn pơ ăn đo lòng hồ thủy điện A Lưới. Pơni lăn lưr lăng tŏ tŭ noh ăn i bôn đah i tui đo tă neh. Ko tŏ tŭ mô hình ăn i rôi buai lông đa bơh hai vŏ Hồ Văn Phúc, mơi klŭng klưng i tui tikuê ăn đung plô klŭng pruă ăn lư vi tui krang đo mương đo patô. Báo cáo với anh, thứ nhất là vì đây là nước thuộc lòng hồ thủy điện A Lưới, cho nên là lượng nước lúc nào cũng... A lar đa te hồ thủy điện ko tia aval ăn pơrdai ăn lư kaih, ma koi yoh i bôn đung tă o wi kơrpeh. Ko wi đei tui i bôn achăm tŏ tŭ kỹ thuật, anhan đung tă tâm tŏ tŭ pruă ăn hôi đei tui i bôn đung rôi buai lông đăng tơ lòng thủy điện. Ntôp, ko to đei wi đei tui kla tui. Ko kơi tui tă tŏ tŭ pê đai klai. Nkoh siar tŏ tŭ tơ lòng thủy điện ăn i rôi buai. Kỹ thuật ăn i chăm lăng tŏ tŭ aval đa, tơrma tơrnô, ko đei lư kla. Tŭ pi nkoh, a lưng ăn wi đei tui i bôn đa patô te hội nông dân xã, bi tong ăn klưng i tui lơp đei tăp huăn kỹ thuật ăn i rôi buai te đa ngam, anha wi tui ta por vốn vay te ngân hàng chính sách xã hội, ko kư ma đah tui đầu tư tâm tŏ tŭ hệ thống lồng bè ăn lư khâm a jêng i bôn rôi buai. Tŏ lĕ ma toi, ko kư hôm nkoh a dje klong ăn pơnôk, ăn lư krai a lưng to, anha dân he ma đei hôi đei tui đung tă nư. Trung bình ta kuma, tŏ ăn kuai tui trừ a lĕ ma ăn chi phí đầu tư, mô hình neh hôi đung patô ta ma đa bơh hai vŏ aval tơroi ăn lư te 70 tŏ 90 triệu đồng. Ăn plih i bôn tă nai vŏ Hồ Văn Phúc, ko ih wi nưm lăm đa moi a bơh. Klưng tikuê ta klŭng xã A Lưới 3 ma kuai tui bôn pok nhong a jên i bôn tă soi. Hoi neh, chung ka xã A Lưới 3 ma kuai tui vi đung parưh tŏ 102 lông buai. Lư ta por tâm klŭng pruă ân chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp, ân tiĕ tŏ tu klong dịch vụ, ân nhai đung tă tâm tŏ tu thủy sản. Tơ keng kô, hội nông dân xã A Lưới 3 ma kuai tui đŏk tă lư rlăng bi klong ân i por ten tôp đa hội viên nông dân klŭng pruă ân vi đei tui bôn tơmu klưng aval vốn ân parưh kinh tế. Tŏ neh, hội nông dân xã đa A Lưới 3 ân nong i đô quản lý moi aval trưng tài chính ân lư a dje. A lưng ân vi chung ka dư nợ te ngân hàng chính sách xã hội ma pli klât 35 tỉ đồng. Tơ keng kô, vi 500 triệu đồng te ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn, anha klưng aval quỹ ân i hỗ trợ nông dân đa thành phố. Pruă ân quản lý ân pưt krơng ân pơrơ̆ kô. Kô đei vi đei tui moi quy trình ân lư rlăng. Ân nhai đei lư pơtăt đa tŏp cán bộ hội. Còn trong thời gian qua thì ngoài ra thì hội cũng phối hợp các cơ quan chức năng để là hỗ trợ. Hội kô ih hăn nưm vi lăm ân pruă ân đa tă thủ tục ân giải ngân ma đei jol vi pi pa sai tâm đa tui kuê dân i bôn tă aval tâm tŏ tu klong pruă ân lư a dje. Koi kô, klâng tổ tiết kiệm, ân nhai vay vôn, kô đen tŭ ân lư trưng, pơrơ̆ pa ti ân i bôn đa pi toi. Nong đa tui tŏ ta la ƀoh, a jên i bôn pi pa sai tâm tŏ tu pruă ân đùng đơi vôn ân lư krai kăn ning. Kô nong đa tui bôn đa tring nhong, aval vôn vay ân đa hội viên nông dân xã A Lưới 3 đa play tâm tŏ tu ma krŏ, đầu tư hệ thống ân i tưi, đa long ân i cha kulay, lăng ân i tă pi khâm tâm. Ngă a lima vi ki lông ân i rôi ƀuai, bi tơ long thủy điện. Moi noh ân lư rô, klŭng pruă ân i bôn đa tă ân đa hội nông dân xã A Lưới 3, kô ching bi tăng ân i tơ lăng rmoi, bi pruă ân i tă aval quỹ hỗ trợ nông dân, tŏ tu klâng chi hội. A lưng tơ lĕ ân i rchung pa troi ma bôn plih 100% kế hoạch. Aval quỹ neh ma kuai tui bôn đa aval tâm tăng, bôn pa tŏ vôn, ân i ripiel pa tơr đăng kô. Por tâm đa hội viên, mai bôn ta lai hăn đia tu, ma ƀư năng ăt păn pi lư, tŏ tu ngân hàng. Ching vi nhă tơ ta por ƀư vôn, klâng a ƀah nông dân, ân nưm i tui tơ lĕ tơ loi ân i tă kô, ma đah i tui bôn đa tă pi pơ, i bôn i tui đa aval tâm tŏ tu pruă đa tui kuê ân ta tă đăng mương, ân nhai thin tŏ tu prăk tăn mong. Kơpeh quản lý vôn đa hội nông dân xã A Lưới 3, kô ih hăn vi nưm lăm thô ân 35 tỉ đồng, ân nong i tui bôn đa ripiel. Ma đei jol niềm tin đa hội viên, tŏ a lima i tui ân i chom tâm tơ klong, bi tơ krong tong kô. Kô đei jol i tui nong đei vi moi tổ chức, ân pô kơr chung. Pa tŏ pran tâm đa a lima i tui noh, ân i bôn đa ka nŏ tă. Jên i bôn i tui jor sơr, tui lăt pi khâm ngot kê dit. Hội nông dân của xã thì bước đầu tiên thì họ, thứ nhất là họ hỗ trợ về cái kỹ thuật, rồi là có những cái giống. Bi klong hội nông dân, a ƀah kưm a vi đu tui bôn tơmu vôn vay, jên i bôn đu tui đa tă aval pi o mô hình, ân i choh rnam, klŭng đung tơlơng, đung bên. Vi kô, rnam ma đei lư a o bôn chăm. Kơpeh ma thin, vay tơroi, ma pơ vi bôn. Klŭng noh ân ki soh jor sơr đa nông dân xã A Lưới 3. A lima đu tui tơ kuê nông dân ân tra tre. Đah i tui rngih, đah i tă, ma kuai tui mpah. U đung pa tŏ tâm kơning ân i tă a bôn prnha, ching ta tơleng kutiek, đung vêl to. Neh kơ mô hình ân i rô kơ bư̆ thương phẩm, đa chai Đặng Ngọc Sơn, tơ vêl Quảng Phú, xã A Lưới 3, thành phố Huế. Kua mĕ tŏ 10 kua mo, ân nô tă, parưh tâm mô hình neh. Hôi bôn tông, a ling koh toi, kua đei noh ân lư kơmong, năm lăm la lâu, ân păi băt sĭt tơkeh tuai neh. Mĕ tŏ 10 kua mo nô rô kơ bư̆ thương phẩm. A chai Sơn, đơ wi tơmoi ân tŏ tu klưng mương pŭk jiel. Tŏ ân jiên ơ tưi, bi plô ân i bôn đung păng ôh. Kua kuai tưi ta por tâm đa chai, wi tơroi, lư pơtăt, bi tăng mô hình đa tô. Ân nha teng koh, u đă pa tŏ tâm đa chai, đah i tă, tŏ tu noh ân pưt klât ân koh. Dạ, thì mai mốt thì sẽ mở rộng thêm nhiều trang trại nữa, đầu tư thêm con giống nữa. Ntah kuma, tơroi ten ru kơ bư̆ thương phẩm mkư, ma plih klât 150 triệu đồng. A lưn wi tui quy mô klơ, tŭ, ăn ñu đŏng roi, ăn pơrơ ăn neh. Mô hình, ma mpăi u bôn tui pa tŏ môi phin, nket, tŏ tu kĭn ninh ân lư. Năm ăn wi tui bôn tơmuh tâm a wal mon lư u đa. Kưp rngih, đei jol tui tă pipơ klât nkoh. Jên i bôn tui parưh mô hình đa to. Jên i bôn pơđai tâm bi klao ni tă kinh tế. Bôn đŏng đai tâm tŭ pơnge tui, a lima noh, ăn wi kơrăng đăng mương. Hội nông dân xã A Lưới 3 ma kuai tui đă tâm răn katŭk hội viên, tŭn tă klưng mô hình kinh tế ăn khép kín tuần hoàn. A lưn chung ca, kăn tŏ pơnăn ni chiăm ma klât 4500 lăm. Anh a diện tích tơnoh tơrbet, ma mê̆ tŭ 650 hecta. Kơrăng tuần hoàn đăng să, kô đei lư pưt aja. Chất thải ni chiăm pơnăn, ma i bôn tui xử lý, lăng i u, a lư kơmŭk. Bi tăng chế phẩm sinh học, ka jên i bôn tui đă a wai, tâm a wal canh tênh hữu cơ, ăn lư pưt. A wal canh tênh neh, u pa tŏ a lưh loi, tâm a đa nôm long ni cha kulay. Anh a klưng ro rnam chen. Por tui kuê dân, ma i bôn tui pă siar, tŭ 30, 40% chi phí, ni play canh tênh hóa học. Hè, thì nhà thì chủ yếu là nuôi heo, đã cây thì trồng rất là nhiều loại, nhưng mà chủ yếu là heo, lấy phân. Ma klưng kumo neh no, kơrpeh kajô kư, kơ i bôn đông choh rnam, i roi ntruai ata, i roi alik, kơ đei nge i đông đai, tâm tŏ a lưm mon, vi đei tui pơrđai, pŭ pơm, tâm bi tong pruă, ni bôn đa tă tơrnoh tơrbet, i chiăm pơnăn, a jên i bôn i tui đa a vai, tâm kơrpeh kinh tế, ân lưm bŏ. Koi koh, ntah kumo, tơroi ma đei klât 120 triệu đồng. I jôh i ting tâm tŏ tŭ klưng noh kăn noh. Vi tơroi thin, kơrpeh kajô kư, hôi bôn chăm tâm đa akai kon học hành. Tika mot kumo 2026, a nha klưng kumo neh pơrno loi. Xã A Lưới 3, đa kăn noh, đei ih a nưm lăm pruă, ni bôn pasơr pijong tâm tŏ tŭ năng suất lăng sản lượng a nưm. Mơnuh ân lư toi, kơ kuai tui bôn đa a vai hăng ngô, a lưng kanuat, ân lư a jong, klât nkoh. Đa koh, kơ tŏ ni bôn i tui đa a vai nền nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp hiện đại, a nha nông dân văn minh. Neh a jêh kơ chìa khóa, jên i bôn i tui đa rchung a lư krai, a lưng biến đổi khí hậu, a nha bôn đa ka lư tâm tŏ tŭ trưng, đa môi đơn vị hành chính thuộc thành phố Huế. Báo cáo với anh, tôi bắt đầu triển khai nuôi cá lồng bè là từ 2018 tới thời điểm hiện nay. Nhưng khi He, kô đei jên i tui i bôn rơpô tâm tŏ noh, ân i chăm. Jên klưng tikuai, te klung vel, klung xã, ma bŏ i tui bôn đa tă mô hình. Bi klong koh, i bôn i tui tơrpor bŏ, i tui lăt kidit, bôn jor sơr, pruă ân i bôn rchung tă kinh tế bŏ. Thành ra thì nhà là chủ yếu là dưa và nếu mà đông, chia lúc ít lúc nhiều. Kơrpeh kajô kư kơ đei kơ choh tă tâm ta lơi ngai, bi pruă ân i chăm lăng tơrnoh, akai pơnăn, i chăm pakra tâm tŏ a lưm mon noh, ân i jôh khăm, a jên i bôn plih tâm kơrpeh, a lư a jong a đê. Koi koh, kơ rngih, năm nau nau, ma đei kơ choh tă, kơ đei plih bôn tă nơ. Tŏ neh pơrno, đăng xã A Lưới 3, klưng mô hình ân pơrơ i choh rnam chen, tŏ tŭ đung tơrlăng, lăng pier mai ân o, pe ân kar ân cheng, a nha ân i roi buai lồng, te hồ thủy điện. Kô đei bôn tui đa tă pipưt. Neh kô ih a vi nưm lăm ân klong, a jên u bôn pa tŏ tâm tơroi. Ma đei jol môi noh kanuat, a jên tikuai nông dân đăng A Lưới 3. Đei hôi đei tui bôn đa rchung tâm a lưng biến đổi khí hậu. A nha lim mo noh ân đĭ tuh, tŏ tŭ nom pu. Pơrơ cheng rơpu, prio bo tơloi kumo. Hội Nông dân cùng với cấp ủy, chính quyền địa phương đã không ngừng củng cố để nâng cao cái đời sống vật chất và tinh thần cho người nông dân, đặc biệt là Xã A Lưới 3, vi klưng noh, ân lư kơrăng, i parưh kinh tế nông nghiệp, ma koi jôh nge i bôn đông parui. I jôh i bôn đa a vai, tâm tŏ tŭ pruă tơmpă, ân lư i bôn tă. Koi koh, tŏ neh pơrno, hội nông dân xã, đêng koi a kei soh. Klât ngkoh, a jên i bôn i tui rchung tâm ma lưng hội viên a nha tikuai nông dân klung pruă, ân i bôn i tui đa kil patoi tâm cơ cấu ân nôm tơrnoh pơnăn i chiăm. Bôn chom, a nha ni đông tă tâm klưng mô hình ân lư krai. I chom tâm đông đai tâm ma lưng klưng a val vốn vay ân vi kơrpeh, a jên i tă kinh tế krai klong. Bôn jor sơr pơrnha sŭk. Bi tong koh, hội ma jol i por phin, a lưng cấp ủy a nha chính quyền, môi a lưng klưng tổ chức đoàn thể ân kơnoh, xây dựng xã A Lưới 3, ta lơi ngai u jor sơr pi lư. Tikuai nông dân mương Pakoh mbiă tikuai đăng xã A Lưới 3 ndong neh, ndong ân i đông tâm klung lom klung to, mơnuh kơninh trưng ân lư tơme. Đa koh, kô tŏ noh ân lư a dja tui, nda tơnă tikuai ân lư kơmong hŏk soi, bi klưng mô hình nông nghiệp ân vi hàm lượng khoa học kỹ thuật tiến bộ. I bôn i tui chom, a nha hôi i tui bôn đa tă tâm ma lưng thị trường. Bi tong koh, tikuai nông dân đăng neh, ma kua a dja tui bôn đa hôm tâm tŏ ân lư, bi tong ân pơrngih, ân i tă nông nghiệp ân cheng, jên u bôn i tui đa a vai tâm tong mă măt ân lư khâm beng. A lưng ni đa rchung tâm môi lom đa cấp ủy, chính quyền, môi pơrơ nông dân. A nha a lim mo đa tui kơninh, ân i bôn i tui đông đa, đa tikuai nông dân A Lưới 3, ndong ân u đa a vai, mon tŭ ân lư rô tâm klung rơmai, ân i bôn i tui đa pa noh nông thôn tơme, đăng môi mương a Pakoh, mương Pakoh mbiă tikuai, thành phố Huế. Đung vel, ăm nhia ma jô ber chăng he. Klung noh, tŏ rơmai nông nghiệp, ân vi ti kơrpeh, đăng xã nga koh, mương Pakoh mbiă tikuai, tŏ A Lưới 3, thành phố Huế. Kô đei vi đa ti rơmai nông nghiệp ân tuần hoàn, nda achai Hồ Văn Thắng, te vel Kơnteh. Rơmai neh, kô kua a dja tui, u bôn đa pa tŏ tâm mơ rơmai, ân đei lư rô a dja tui, klung pruă ni bôn a dja tui đa tă a vai, tâm bi klong pơrcha, ân i bôn đa tă nguyên liệu, ân khép kín, i bôn a dja tui đông đai pơnge, tâm tŏ tŭ a lim mo ân vi a dja tui, nda pơrdai, klung pruă tơmpă, tŏ tŭ pơrcha, nda ni chiăm pơnăn, a jên i bôn a dja tui đông parưh tâm kinh tế, a lư kơrpeh. Neh, kô đei môi noh rơmai, ân kua a dja tui u bôn đa pa nhong, đa lư kơrpeh a dja tui, đăng xã A Lưới 3, jên neh, kô he nhong mơ kơmang âu. He wi ta kliăp, ri bôn đa pŭk nhong tâm tŏ tŭ rơmai nông nghiệp tuần hoàn. Lăng năm i pasol ân lư krai, kô tŏ tŭ mô hình nông nghiệp ân kiar, a jên i bôn tui păsăr pơyong tâm kơrpeh, nda a chai Hồ Văn Thắng, te wel Kơnteh, xã A Lưới 3, thành phố Huế. Lư êm lom tâm tŏ ni bôn ăt đăng neh. Mon tŭ, nda ma lăm tikuê mương Pakoh mbiă tikuê Paco. Kua a dja tui bôn đa tă a vai, tâm mơ klong kinh tế ân lư kơrpeh. Te a lim mo tui noh pruă, ân lư ti jal a jên i. Với mục đích là tận dụng tối đa các cái nguồn nguyên liệu có sẵn tại địa phương, giống như mình nuôi bò thì mô hình đa kơpai kajô kư, kô bưi wi đia, ma ân lư kaih ngkoh, kông kŏ to đei bôn tui đa tă a vai, bi tong ân lư krai, bi quy trình ân kiar, jên i bôn tui ta por tâm klung pruă ni tă, i chiăm pơnăn, chinh te pruă ni bôn đa ti ring, i hŏk soi, a nha ni đông đai ta mot, tâm tŏ tŭ pruă ân lư nda to. Ân kơpai kajô kư ma i bôn tui đa tă a vai, tâm tŏ tŭ rơmai nông nghiệp nda to ân la. Klăt a lim mo kơ mo, kư ma lư tui đa hôm tâm tŏ ân lư. Kô đăng mương he, đa tui wi tui kơrăng ân lư. Tông kô, ân lư nda kô jên i bôn klâng tui a bok, ma i bôn tui đông đai, hôi tui i bôn tă tâm rơmai ân kư a jên i. Kơmpai kajô a chai Hồ Văn Thắng, i rôi krok, i jel kơntĭng, i rôi trun kuê, i chăm tâm đa long tơrnoh, i chăm săk i rôi krok, a kă mâu tơrpôm trun kuê ân pưt neh. I bôn tui đa jel kơntĭng, ân i chăm tâm đa rnam. A nha trun kuê, ma đa yol tui i bôn đông đai, ta bu phin, a đon trôi a ta. Wi rnam ân seng, kô iên tui i bôn tĭch. A lim mo rnam ân ka kreng kô, kô đei jon tâm đa buai cha. Môi klong ân lư kiar, a jên a nge i bôn tui đông đai, a lim mo ân wi. Iên i bôn tui đa kơmbơi chi phí, u đông pă tŏ tâm kơrpeh kinh tế a jong. Klâng phin, klâng noh pruă ni tă tâm bi klong rơmai pruă neh, kô kua tui kơmpai kajô a chai Hồ Văn Thắng ma i đông tă lư kơrsiat. Koi kô te pruă ni chăm, i tă a vai, i đông rôi trun kuê, tŏ tu pruă ni bôn đă tă tâm kutiek ka đa ro rnam. Achai Thắng ko đei tă lư kărchiet. Yol kpai achai ko đei rchung tă tâm tŏ tu pruă ane i chăm i bor tâm đa rnam, i chăm đa buai. Nuh ane lư đă hôm ko, kpai kajô achai Hồ Văn Thắng ma kuai tui bôn đă đă tă tâm i đŏng đai klâng biện pháp kỹ thuật ane lư krai. Klâng noh ane vi tui đăng ko, klâng tŏng ane tă rmai ro ane đă to. Đăng ne ho bôn tui đă avaih tâm tơ noh ane lư, ane đă pruă ane tă, ane tŏ tŭ krang ane lư vi, ane đă mương. Ane kuai tui achai Thắng đŏng tă ten ne hê nô. Mô hình thì nói chung là từ khi mình làm mô hình thì phải nói rằng là đây là một cái mô hình tuy là không mới. Kư hôm tikuê mương he Pakoh, đăng mương he, i yoh nau, ane i bôn tă pơrơ̆k ane kư. Ko tikuê mương he, ko đei yol tui ăt păn. Ana ane te mương tiĕ, ma vi tui krang, a jen i bôn tui đă tă avaih. Klâng rmai, ane pơrơ̆k kpai kajô kư. Jen i bôn đă tă a lư ong klât ane ko. Lăng pưt, ma klât ane ko, jen. Pơrơ̆k ane ko, ma jen he, ko đei yoh vin nau, ane te kơ yoh tă, tŏ tŭ noh pruă ane lư, jen. Nó lại tạo thành một cái vòng tuần hoàn hữu cơ. Thì cái việc này thì đem lại cái hiệu quả kinh tế thì đã được ghi nhận. Thì khi anh Thắng Xã A Lưới 3, ta kliep ane tŭ ane pă iên, bi kơna pơrjeh, vi klâng ane tŭ kutiek ane lư krang. Tikuê jen he, kutiek kơmong ane tŏ tŭ pruă tơmpă ane i tă tă, i tă cha. Ana i ko, ma ko yol tui klâng ane tiĕ, ane ane yoh krai ane đŏng đai khoa học kỹ thuật, vaik kơrpeh ma lĕ yoh lư i bôn đŏng parui. Koi ko, xã đeng ko kơ yoh tă, a jen i bôn tui đŏng kil, ane ane vi tui klâng rmai ane lư ro, klâng rmai tui kuai ane đŏng plô. Ko đei noh ane bôn đŏng katŭk tă avaih, tŏ tŭ klâng vel, ane ane đă xã a jen. Tơkeng ko, ana ane tiĕ a ƀoh ane kĭ đit, bi tŏng Hội Nông dân xã, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã, kpai kajô achai Hồ Văn Thắng ma kuai tui vi bôn đă tŭ muh tâm klâng aval vốn ane ưu đãi, a jen i bôn đầu tư tâm đa rmai pruă ane đă to. Thô pră, 50 triệu đồng ane tô pi vay, đa klâng đoàn thể, ko kuai tui bôn đă avaih tâm pran tơrưng ane lư. Vi pră ane vay, ko achai play i roi krok, i pĭ tơrlong ane roi buai. Lăng tŏ ane tă avaih tâm tơrpong ane roi trun kuê. Achai Thắng tal tâng ka, i tă avaih tâm rmai nông nghiệp tuần hoàn, ane lư kiar, đa ƀah kapeh to. Vì em mới thu á, em mới thu cho. Nhiều rồi nhưng mà cái con còn nhỏ. Anh Thắng thì làm cũng rất tốt và đã đưa cái anh ấy thành một cái điển hình tiên tiến của xã A Lưới 3. Tăn neh nô, să ma kuai i tui wi lim mo chương trình chính sách, a jen i ƀon tui đă por tâm tŏ tu pruă ndo tikuai dân. Khlung koh, ân lư koh tŏ tu pruă ân i tă klâng mô hình kinh tế ân wi kơrpeh a yong. Krai tâm a lưng noh ân wi no mương. Jen i ƀon tui đă tă tâm tŏ tu klâng tŭ. U ƀon tui đă a vaih pran ân i ƀon đă rơchung lư ƀing, khlung pruă ân i parưh kinh tế đăng mương. Kơnot na să, ko đei pơsăr pơyong tâm tơroi, i ƀon tui đŏng pi khâm tâm ndo tikuai dân. Koi koh, mô hình nông nghiệp nda a chai Hồ Văn Thắng đăng vel Kăn Te, ko đei moi mô hình ân lư tui, i đă tơmrăn, a jen tikuai dân he ma i ƀon hŏk soi tun tă jên neh. Hon neh, a ƀoh a chai Hồ Văn Thắng đe wi pe lăm ki lồng ân i roi buai tŏ tu hồ thủy điện, moi tơlong buai tơkê đung. Kơntô kơrŏ ma wi 10 lăm, a nha ƀar lăm ƀe. Yoh i ting tâm tŏ tu tun ke, a nha roi nruai. A nha kơrpeh kinh tế te mô hình ma kuai i tui ta por, ƀi tơroi nda a ƀoh a chai Hồ Văn Thắng. Tal tâng ka, u ƀon tui pi khâm, a lưng wi kơrpeh te 150 tŏ 200 triệu đồng ma ku mo. Tĭn, a nha u ƀon tui pơsăr pơrăt tơrmong a tăm. Mặc dù là trong thời gian triển khai mô hình thì gặp không ít những cái khó khăn nhất định, nhưng mà qua quá trình. Kơ đa rngih, kơpơi kajô kơ hôi đei tui tă, kơ tikuai dân ân kơnoh ma đei hôi tui tă. Ân lư, kơ đei tă a lư rlang, tâm tŏ tơnoh pruă ân lư, ân bŏ đei tui ƀon jor sơr. Hen đŏng mo, ma đei hôi đei tui ƀon rơpô, noh ân i chom, ân bŏ ƀon tă. Khlung tong rmai nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ, ndong ân u đă a vai tâm klong ân lư. Lim mo mô hình pruă tâm pă ân kier i ƀon a tui đŏng đai, wi kơrpeh te a val pran. Ân đăng koh, pira ân i roi trun ke, i kechăt tâm a lưng tơnoh tơrbet, pơnăn i chiam, nda a chai Hồ Văn Thắng. Koh i, wi nưm lam ân u ƀon a tui đŏng patoh kơrpeh kinh tế, ma đi jol patroi phin ân i ƀat kađưng môi trường, pasar pơjong chất lượng nông sản. Ân lư kaih klât ngkoh, ƀi tong pruă tâm pă ân lư ngkoh. U ƀon a tui đă a vai tâm tong pơrngih pruă tâm pă ân tơm me, khlung rupuk rva. U đă a vai tơrưng jên tikuai dân, a nga koh, ta tâng ka i ƀon a tui pơrưh pi khâm tâm pruă tâm pă ân i tă. Ƀon jor sơr tơlăt đĭ tuh, chinh te tơleng kutiet mương đă to. Mô hình anh Thắng này thì bảo trước đây thì anh cũng rất là khó khăn. Xuất phát hai gia đình, hai vợ chồng thì xuất phát ban đầu cũng rất khó khăn, bàn tay trắng. Nhưng mà Wi hôi tông, pli i ƀon tă, pira mô hình nda ƀoh a chai Hồ Văn Thắng, koh kuai tui u đă pahôm. Tŏ ân tikuai dân ma hôi tă, krai kỹ thuật, i chom đŏng đai a val pran. Ân wi i tui kơr mai kinh tế ân kaket, ma đei wi i tui u đŏng patoh kơrpeh ân lư. Đa koh a i noh, ân lư kaih, khlung pruă ân i paser kidit tŏ tu klâng să a pakoh, mương pakoh mbiă tikuai, khlung koh wi să A Lưới 3. Tŏ noh ân lư neh, kuai i tui ƀon đă a ngoh kơning pruă. Ân lư i tui ƀon đă kuăt tă i por, a nha ân i tă pơrchung ƀi klâng mô hình te pa chính quyền mương. Ân lư ngkoh koh tŏ tu kanuat, ân i paser pi khâm kidit, a nha ân i parưh pruă tâm pă ndo tikuai dân, tŏ tuang a koh a yong neh. Đối với địa bàn A Lưới 3 thì là một địa bàn vùng biên, cho nên là vẫn còn gặp rất là nhiều khó khăn. Người nông dân thì không chỉ là chủ thể sản xuất mà còn là điểm tựa của mỗi gia đình và mỗi bản làng. Tăn neh nô, hội nông dân să A Lưới 3 ma kuai i tui ƀon đă pahôm kơrpeh tŏ tu pruă tâm pă ân la to, khlung pruă ân i tă a vai, ân i tă pi ƀing tổ chức hội, moi a lưng ân i ƀon patroi pran ân i xây dựng Mặt trận Tổ quốc xã. Hội ma kuai i tui ƀon đă a vai tâm tŏ tu pơrnoh, ân i ƀon đŏng plô ƀi klong kơrna, ân i ƀon đŏng te patoh, katŭk parưh nông dân, ân i tông ƀok. A nha klâng tui mô hình kinh tế ndo hội viên ân i tông đai. Ƀi tong koh, hội ma kuai i tui, a nha ndong ân i ƀon đŏng patroi pran ân lư kaih, ta ning klong ân i tă a ƀon nông thôn tơm me, đăng să A Lưới 3, jên neh. Tŏ ntŭ mương a yong A Lưới, ntŭ ân đi tiĕ đĭ tuh, tŏ tu pruă tâm pă. Noh ân i pi, ƀi tong ân i pơrưh kinh tế, i hơ wi mô hình ân lư papưt. Ma chinh te klong ân tikuai dân ma i ƀon đŏng đai tâm tŏ a mơh ân wi tơroh to, jên neh. Tikuai nông dân să A Lưới 3, ndong ân i tă lư o tŏ tu klâng noh pruă ân lư. A nha ân lư đă hôm, koh noh ân i tun rơchung tă, tŏ noh ân lư kaih, ndo hội nông dân să, ƀi tong kơrna ân i tă patôi neh, jên neh.